का रमेशा, मारे लसन सोप दे कई उदड़ी लईने? का, हर बार तो थे सीडील थी ववाड़ो ने। हेल के मली नी री कई सीडील? अरे मली तो नरी री, पर मारो नानो के, के दाणक्या थी सोपड़ावांगा। सीडील थी सही सोपा कोनी यार। हाँ, हाँ, सोपी तो दूंगा, पर मने दाणक्या कबाड़ना पड़े। तो कबाड़े नी वेंड्या, सोपणी है दो वीघा री। हाँ, हाँ, दाणक्या तो मु कबाड़ लूंगा, पर कई भाव दोगा? गाम में कई रेट चाल रहा है? देखो, मैं तो दो तीन जणा रे सोपी, तो 3000 रुपया वीगो लीधी। अरे यार, 3000 रुपया वीगो तू घणा लई रो यार। उ सुरेशो तो कारे खाली 2000 रुपया वीगो में सोपी रो ने। अरे, उ सोपी तो रयो है, पर वेरा दाणक्या बके सोपे कोनी यार, फेर डबल जप्पा करनी पड़े। मु 3000 रुपया लई रो नी तो एक नंबर सोपी रो ने, कट शिकायत रो मौको नी दई रो किने भी। अरे, वो तो सब ठीक है यार, पर वणी रामप्रसाद दा रे सोपी तो घणी बढ़िया सोपी यार वणी। अरे, कोनी, कोनी यार, वेरा दाणक्या बके नी सोपी रा। मु काले देखी ना आयो वहाँ दाणक्या, वणी गुवारी में। केरी गुवारी में? अरे, वणी शंकर लाल री गुवारी में, वही एटले नाड़ी। वो तो सब ठीक है, मु 2000 रुपया दूंगा, लेणु वे तो ले, नी तो मु सुरेश ने दई दूंगा। 2000 रुपया में तो नी पुरवे, पर थाणु ही नी, माणु ही नी, 2200 रुपया वीगो दई दो थे, तो मु सोपी दूंगा। अरे, 2200 रुपया घणा लई रो यार तू। कई करूँ यार, मने भी पुराणु सईजे, दो पैसा मने भी कमावा दो। कायो, कई वायु कायो? कई नी रे, यो रमेशो कई रो 2200 रुपया वीगो लऊं सोपो, लसण सोपा रा। मैं कीधु क उ सुरेशो 2000 में ज काटी रो। ने कारे, तू वणी सुरेशा हाथे काम करे नी? थने कतरा पैसा दे ऊ सुरेशो? अरे कई नी यो, खाली 200 रुपया दे। ऊ मणन 200 रुपया दे ने खुद 2000 रुपया लईने घणा कमावे ऊ। देखो, ऊ सब रा पैसा खावे, मु तो दाणक्या ने बराबर ती बराबर पैसा दऊं। अरे, ऊ तो सब ठीक है यार, तू 2200 रुपया घणा लई रो यार। 2000 में सोपणो वे सोप दे, नी फिर मु सुरेश कन सोपड़े लूं। अरे, ऊ भी नी सोपतो वे नी 2000 में, थारे कने भी नी सोपड़ो, वेरे कने भी नी सोपड़ो। ने आपणे सीडील जिंदाबाद, मु तो सीडील कन सोपड़े लूंगा। भले सीडील सही थी नी सोपे, फिर भी मु सीडील थी सोपड़ूंगा 2000 रुपया वीगो में। आखिरी बार पूछी रूं, 2000 में लेतो वे तो लई ले, नी तो वा। अरे नी पुरवे हो 2000 में यार। अरे अणन हमजाड़ो नी यार। अरे मु कई हमजाड़ू यार, 2200 रुपया घणा लई रो यार थे। अरे वाह यार, चल थार वाते 2100 रुपया में सोपतो वे सोप दे। ने हाँ, 21 रुपया ऊपर, 2100 ने 21, सोपतो वे सोप दे। अरे यार, 21 रुपया में कई वेगा यार। वाह, ठीक है, सोप दूंगा। हाँ, तो कर्या करेजो, ने सा पाणी री व्यवस्था करीजो, और कई। सा पाणी? सा पाणी भी मैं दांगा नी, मतलब तने 2100, 21 रुपया ऊपर दई रो मु। ते सा पाणी भी कई घरधणी करेगा कई? ते नी यार, पाणी तो घरधणी ज पावे यार। हाँ यार, या बात तो सही है, पाणी तो घरधणी ज पावे। तू जा रे याती, वणी तकी बात वगाड़ रो, तू जा याती। देख रमेश दा, मु थार वाते हाउ वाते कही रो तो, हमरी नी रीजे, आदमी घणो काळो है यो। अरे जाई रो कि नी जाई रो, बात वगाड़ रो मारी। हाँ, जाई रो मु तो। ले, सोपीजे। सब थारू, सा पाणी सब। अरे नी, नी यार, सा पाणी फेर तो घणो खर्चो वई जावे, नी पुरवे यार मने। अरे देख, होच ले, घणो अच्छो मौको है। अरे नी, नी, मु तो जाई रो ने, थे थाने दूसरा ने दईजो किने भी। देख, मु दूसरा ने दई दूंगा, हाँ। अरे दईजो, नी पुरवे मने, जाई रो मु तो। यार, केरे कन सोपड़ू यार? ओ, आपणे सीडील कन सोपड़े लूंगा, नी तो वा। कारे, तू फेर आई गयो? चलो यार, मु सोप दूंगा थाने। 2000 में सोपणू है, सोप दे ने, सा पाणी सब थारू। ए वाह यार, चलो, सब मानू। वाह, सोप दूंगा, और कई। वाह, सोपी दे। हो, कर्या वई जावे, फोन करीजो मार पे। हेलो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी वे तो वीडियो को लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब, ने आपणे वही कमेंट में बताजो उदड़ा लेन लसन सोपा रा कई भाव चाल रहा है, सीडील थी कई भाव चाल रहा है, दाणकी थी कई भाव चाल रहा है। ज्यादा वे तो मने मेलीजो यो, ऊपरे में दाणक्या नी मिल रहा है, घणा मूंगा मिल रहा है यार। इसके साथ वीडियो समाप्त हुई।